Miene verehrten Damen un Herren, leve Frünn vun uns plattdüütsche Spraak. De öffentlich-rechtliche Rundfunk kunn in't letzte Johr sien 100. Geboortsdag fiern. 100 Johr later, in en Tiet, wo dat vunwegen de digitale Technik nu so veel mehr Senners gifft as fröher, hebbt wi jümmer noch keen Rundfunk in de Regionalspraak Nedderdüütsch. Bi Nedderdüütsch is de Funk eenfach bloots still. In ganz Europa hebbt wi vele Bispelen dorför, woans Regional- un Minnerheitenspraken en egen Programm anbeedt un dormit de Medienlandschop rieker maakt. Dat warrt hoge Tiet, düt Thema ok bi uns ümtosetten. Dat Nedderdüütsche mutt in den wohren Sinn vun't Woort mehr Gehöör kriegen. Mien Damen un Herren, leve Frünn, ik kann Se Ehr Initiativ bloots begröten, dat Se en egen Nedderdüütsch-Kanal grünnen wüllt. All de Johren güng dat jümmer wedder um Minuten bi't Sennen. Nu geiht dat endlich um en nedderdüütsch Rundfunkstimm, de man 24 Stünnen lang hören kann, för all, de dat wüllt. Un ik bün övertüügt, dat so en Senner vele Tohörers, Fruenslüüd un Mannslüüd, hebben warrt. Uns Norden is ahn sien Spraak, ahn dat Plattdüütsche nich to denken. Se höört to Land un Lüüd. En nedderdüütsches Sennformat steiht uns goot an. As Deel vun de europääsche Familie mit all ehr Spraken, as Kurier vun't Nedderdüütsche, un wi köönt dat Kulturgoot vun uns Spraak nee kennenlehren. Un noch en Deel: Endlich wedder Plattdüütsch in't Fernsehen höört ok dorto. Ik wünsch för Ehr Online-Konferenz, dat allens goot klappt, un dat, wat ik mi wünsch, dat schall nich noch eenmal 100 Johr duern, ehr dat wi en Höörfunk op Platt hebbt. Velen Dank.